साहित्य छगू समाजया न्हाय्कं खः धाःसा छगू सभ्यताया पहिचान नं खः। ज्वजलपा। नेपाल मण्डल टेलिभिजनया ज्याझ्वः साहित्य झीगु गौरव स्वयाच्वनादीम्ह छितः लसकुस यानाच्वना, जि सिल्भिया। ज्याझ्वः साहित्य झीगु गौरव न्ह्याबलें झीसं थ्व इलय् नेपाल मण्डल टेलिभिजनपाखें स्वयादी फइ धाःसा ज्याझ्वःस झीसं नेपालभाषाया साहित्य ख्यःयात कयाः दुवाला वयाच्वनागु जुल। थौंया ज्याझ्वःस तसकं हनेबहःम्ह साहित्यकारलिसे झीसं नापलाये त्यनागु जुल। वय्कः खः भाजु मोक्षबहादुर अमात्य, अमोह विकजु। वय्कःया आःतक स्वंगू सफू पिहां वये धुंकूगु जुल। गथे जनबहाःद्यःया बाखं, थ्व बाखं सफू खः धाःसा अथे वय्कःया छंगु हे नामं चिनाखँ सफू यक्व हे तःदँ न्ह्यः हे पिहां वःगु जुल धाःसा अथे तिकितिकि हाइकु मुना नं पिहां वःगु जुल। थ्व तिकितिकि हाइकु मुनायात कयाः सक्वपाखें राजदास कुतः साहित्य सिरपाः थुगुसी वय्कःयात लःल्हाःगु जुल धाःसा थौंया ज्याझ्वःस विशेष यानाः वय्कःयापति थ्व च्वसाया यात्रा, साहित्यिक यात्रायात कयाः झीसं खँल्हाबल्हा यायेगु जुइ। मोक्षबहादुर दाइ, ज्याझ्वःस लसकुस। ज्वजलपा। आः दकलय् न्हापालाक छितः राजदास कुतः साहित्य सिरपाः छाय्प्यूगु लसताय् भिन्तुना देछाना। सुभाय्, यक्व यक्व सुभाय्। आः थ्व सिरपाः काये धुंकाः चाहिँ छितः गज्याःगु किसिमया अनुभव जुल? खय्त ला छिं थ्वया न्ह्यः नं यक्व सिरपाः कयादी धुंकल, मखु ला? सिरपाः यक्व ला मखु, जिगु जीवनय् जिं च्वयेगु सुरु यानागु प्यंगू क्लासंनिसें खः, नेपाल आदर्श विद्यालय। अन वनाः नेपाल बाल परिवार धकाः छगू जनसेवा दयारामभक्त माथेमा व नरेन्द्र रेग्मीपिन्सं नीस्वंगु बाल परिवार धाःगु संस्थाय् हप्ताय् छकः चिनाखँ ब्वनेगु याना। उके, व स्कुलय् याना सफूत सिरपाः चाहिँ कया। तर भिसिलाःगुपति सिरपाः छुं काये मखंनि। तर जब जिं च्वच्वं वना यक्व दँ लिपा प्रिया पत्रिकां, प्रिया अवार्ड धकाः हनेबहःम्ह गणेशमान सिंहपाखें दोसल्ला व दसिपौ कायेखं धुंकाः अझ यक्व दँ लिपा थ्व सिरपाः ल्हातय् लाःगुलिं तसकं लय्ताः वः। हजुर। अथे छि ला सार्क शिखर सम्मेलनया नं सिरपाः कयादिल थें। हजुर, सार्क शिखर सम्मेलनय् जि वडा सदस्य जुयाच्वंगुलिं, नसा सदस्य जुयाच्वंगुलिं, यानि छगू उपलब्धि धायेमाः। धाःसा आः छितःगु राजदास कुतः हःपाः, साहित्य सिरपाः लःल्हात, अनं लिपा चाहिँ तःधं हे अभिभार वः थें मताः छु दु? थुलि तःधंगु हे जिम्मेवारी खना जिं। छाय् जिम्मेवारी थें छगू भाला ब्यूगु थें ताय्का, अले व चिज यानाः जिं आः नं यक्वसित जिं घ्वानाच्वनागु दु। फुचाःगु तिबः नं बियाच्वनागु दु। आः दाइनं न्हाचः नं धयादिल नि ला, आः छिं स्कुलंलिसें च्वयाच्वना धकाः धयादिल। आः छिगु पति साहित्यिक यात्राया सुरुवातया इलंलिसें छकः छुं कनादिल? न्हापा गय् यानाः च्वयादिया, गय् किसिमया पति छिं च्वयादिया? न्हापा चाहिँ वातावरण, साहित्यया वातावरण गथे खः? दसवय् न्हापा ला थःत न्यने मास्ति वः, व लुमनिबलय् दाजुं च्वइ, अले स्कुलय् नं शुक्रबार शुक्रबार पति साहित्य ज्याझ्वः जुइ। दाजुं च्वइ, जिं ब्वनेगु, दाजुया कविता जक ब्वनेगु। लिपा जुजुं अले थःम्हं च्वयेगु याना, थःम्हं च्वयेगु याये धुंकाः उबलय् राजदूत भगवान सहायनं ये बच्चा तो बड़ा मजे की है धकाः बुयाः जीवय् जाय्क पराग हिन्दी पत्रपत्रिका, पराग, नन्दन धाःगु यक्व बाल पत्रिकात बिल। अले जि झन च्वयेगुलिं उत्साहित जुयाः नवभारतया नं छगू वार्षिक ग्राहक दय्काबिल। व हे मुख्य प्रेरणा ला व हे धायेमाः। धाःसा अनंलिसें प्रेरणा चाहिँ छिं च्वयेगु सुरु यानादिया। हजुर। अनं लिपा न्हाचः नं धयादिल नि, मखुला, दाइनं च्वयेगु, जिं ब्वनेगु धकाः धयादिल। थःम्हस्यां हे च्वयेगु सुरु यानादी धुंकाः चाहिँ थ्व साहित्य धइगु छु धकाः छिं म्हसीकादिया? आः वयाः जिं म्हसीका, साहित्य धइगु जीवन खः। जीवन अलग च्वनाः खालि प्रकृतिवादी या छुंवादी जुयाः साहित्य रचना जुइ मखु। मनूया जीवन नुगःया खँ प्वनेगु ज्या, अले खनागु चिज न्हाय्कं थें क्यनेगु ज्या साहित्य खः। हजुर। अथे आः छिं ला यक्व हे च्वयादिल नि ला, बाखं के, आः जनबहाःद्यःया बाखं। जनबहाःद्यःया बाखं जिं च्वया मखु, व बाखं चाहिँ झी हनेबहःम्ह प्यंगू थां मध्ये निष्ठानन्द बज्राचार्य काय्चा, वय्कलं कमलानन्द बज्राचार्यं च्वइदिउ। व भाय् हिका, वय्कलं नेवाः भाषां च्वइदिउ, तर पुलांगु नेवाः भाय् लात। अप्वःसिनं थुइ मखु धकाः जिं थौंकन्हय् भाषां भाय् हिका पिकनागु। हजुर, धाःसा उकी छिं मेहनत ला यक्व हे यायेमाल जुइ। भचा भचा यायेमाल। आः थ्व बाखं आः न्याये मरु? आः न्याये दये मन्त। जिके तक मदय्क यंकाबिल। आः छगू जिं व थ्व तिकितिकि पिकानाबलय् छगू दु व कयु, व छगू ब्वयु खः, ब्वय्बलय् सुनां का, सुनां का। मुसिल। आः छि यक्वस्यां धाइ, नेपाल भाषाय् चाहिँ सफू पिहां वये धुंकाः न्याइपिं मरु धकाः धाइ। तर अथे मखु खनी नि, मखु ला, छिं नकतिनि पिकानादीगु, खँ ल्हानादीगु व जनबहाःद्यःया बाखं ला आः मदये धुंकल नि धाःसा, थ्व किसिमया बाखंतय् पति चाहिँ मार्केटिङ या बजार बांलाःगु खः। सांस्कृतिक पक्षय्, सांस्कृतिक अनुसन्धानय् चाहिँ सफूत वं, मवं मखु। तर छु धाःसा झी चाहिँ क्वथाय् च्वनाच्वनाः हवाईजहाज ज्वयेमाःपिं जुल। प्रचार चाहिँ पटक्क याइपिं मखु, अले सुं मिडियां नं अथे चिवः काइ मखु, छुं नं याइ मखु, अले जिगु सफू मवं धकाः अथे जक याइगु। धाःसा बजार जिं चाहिँ खनाच्वनागु। हजुर, बजार चाहिँ दु। बजार चाहिँ दु। अथे छुं पति आः थ्व छंगु हे नामं चिनाखँ मुना, मखु ला, तःदँ न्ह्यः हे पिहां वःगु खः नि। हजुर। आः थुकी बारे नं छुं धयादी ला। गज्याःगु किसिमया चिनाखँ च्वइदिया, व चिनाखँ ला आपाः थें म्ये जुयाः नं पिहां वः थें नि। हजुर, व म्ये जुयाः नं पिहां वल, म्ये हालापिन्सं व लय् चिनापिन्सं दया माया यानाः, का जिं यानाबी नि, थ्व म्ये छपु जिं काये धल धइदी, अले जिं ज्यू धाये, वय्कःपिन्सं संशोधन यानाः एकदम बांलाक म्ये हालादीगु दु। आः थ्व छिगु आः छंगु हे नामय् थुकी चाहिँ गज्याःगु किसिमया चिनाखँ तयादिया ले? थुकी अप्वः यानाः मतिनाया बारे वन। आः थ्व पिकायेत नं थाकु ला मजुल वइले? थ्व पिकायेत अपाय्सकं थाकु मजुल। छगू प्रेसवालां बच्छि दामय् छापय् यानाबिल। जिं गु मुंकातयु खः। यानि 5-10 वर्ष मुना खः थ्व। अले वितरणय् नं मजुल। आः मीत नं अय् समस्या मजुल। मीत नं मरु। आः ला बजारय् मन्त थें च्वं। पासां घाना घाना मीज्या यानाबिल। उबलय् चाहिँ छगू उत्साह, व उत्साह आः थौंकन्हय् खने मरु। न्हापा चाहिँ दु। न्हापा चाहिँ दु। अब के बुति छुं चिनाखँ ब्वनादी ला व सफूपाखें? निपु ब्वने। बाहा वंवं छथाय् तक्क दित जिन्दगी, ताहाकः झसुकाः अनसं पिहां वल छंगु हे नामय्। म्हिगःया घाःखुया वासः जुइ धकाः, म्हिगःया घाःखुया वासः जुइ छ धकाः विश्वास लःल्हाना जिन्दगी छंगु हे नामय्। वये धकाः बचं बिल, तर व हे मवःगुलिं नुगः जिगु हिल छंगु हे नामय्। त्वनां छु याये रंग दतले, त्वनां छु याये रंग दतले जक ला खः नि, फुइवं छु नि छु पियाच्वने माःगु आशाकुति जुयाः छंगु हे नामय्। त्वने मखुत धाये, धायेगुलिं अथे हे स्वापू हे स्वब्याके धाये। छगू बचं थें जुल अथें अथें जिन्दगी गुलि आः तक छंगु हे नामय्। नापं दःसां ताय्केमाः ब्यागलं ब्यागलं च्वनाः झन नुगः ख्वइगु हे जक स्वये, जिन्दगी गुलि विवश जुल छंगु हे नामय्। विवश जिन्दगीया हुनिं हे हाकनं त्वने मास्ति वइगु, त्वनेवं बदनामय् म्वानाच्वन, बदनामय् म्वानाच्वन जिन्दगी छंगु हे नामय्। त्वंसां मत्वंसां, छ दःसां मदःसां गुलु धइगु जमाना, थुलि जुयाः नं फुक्क फुक्कं सह यानाः च्वने फत छंगु हे नामय्। थ्व चाहिँ म्ये जुयाः पिहां वःगु पति। धर्म छु खः, पाप छु खः, छगू पाप छगू धर्म, छगू पाप छगू धर्म जिं नं यानागु दु। यय्काः सुइतं ल्वय्क मल्वय्क आशाकुति जुयाच्वनागु दु। पुण्य छु खः, स्वर्ग छु खः, पुण्य छु खः, स्वर्ग छु खः, बचं कयाः नं थः काये मखनाच्वनागु दु। धर्म हे मतिना अले वासना पाप जूसा धर्म जिगु द्वंगु दु। धर्म हे मतिना अले वासना पाप जूसा धर्म जिगु द्वंगु दु। पापया ग्वारा दुःख जुइ धइतल, मतिना ब्यूगु दुःख जिं कयाच्वनागु दु। पाप हे जुल लकस, नुगः हे वय्काः थःम्हं ह्वाना ह्वाना थथे च्यानागु दु। आस नं पाप हे जुल, आस नं पाप हे जुल खनी, विश्वास द्वंकाया अभिशाप थौं फइच्वनागु दु। विश्वास ल्हातं थौं दल्लगलक थिल, तिमिला दुनेया खिउँ फइच्वनागु दु। म्हगसं जि दना वने, म्हगसं जि दना वयाच्वंगु छंगु ल्हाः ज्वनाः, व ल्हातं थौं ग्व? ल्हाः हे स्पर्श जिगु नुगः सालाः नं नुगः दु नं ल्हाः हे। धात्थें ला यःगु मयःगु धइगु थःम्हं जक ल्ययेगु खःसा धात्थें जि बिसिना, मसीकं नं ययावइगु मतिना जुयाः छाय् धइत थथे लकस पना। सुभाय्। आः थ्व चिनाखँ यानाः चाहिँ छिउ पति सिडी नं पिहां वल छगू जि, मखु ला? थुकी थ्व चिनाखँ हे मुना जुल। आः थथे थःयु पति च्वइदिउ पति चिनाखँयात म्येयु रुपय् वःबलय् चाहिँ, म्ये न्यनेबलय् चाहिँ छितः गथे ताः ले? भचा आनन्द हे वः। धासी छितः म्ये बांलाः तायु कि चिनाखँ बांलाः तायु थन? तर उ लय् वइ, म्ये थः ला खँग्वः जक जुल। जब लय् लय् वयाः संगीत द्वाहां वनाः वइ बेला छगू अलग्ग हे आनन्द वइ। थःम्हेस्यां च्वयु खः ला मखु ला थें ताः। अवश्य ताये। अथे हे लिपायु इलय् वयाः छि हाइकुपाखे झाइदिल मखु ला? थ्व हाइकु सफूयु पति थ्व थुलि पिकायेत चाहिँ गुलि मेहनत यानादिया, गुलि ग्वःगू हाइकु दु, थ्व च्वयेत चाहिँ गुलि ई काल? थ्व हाइकु च्वयेत अपाय्सकं ई चाहिँ मकया। थ्व हाइकु पिकायेत नं छगू इतिहास हे दु। जिं हाइकु फुटकर च्वया, खासं जितः हाइकु च्वयेत बल ब्यूम्ह धाये, गुरु धाये, दिलबहादुर तुयु पुं खः। वय्कःयात जिं गुरु नं धया, थगुने तंचाइ चाहिँ च्वनादुगु दु। छाय् धाःसा थ्व हाइकु ला वय्कःयात जिं मक्यंसे पिकानु खः। थ्व हाइकु पिकानु ला पिकाये धकाः जि चाहिँ खास ना थःगु म्ये उखें थुखें लान, छथाय् मुनाः म्येचा पिकाये धकाः मन तयु, मन सुख तयु। तर छम्ह पासा गुम्ह पति नेवाः पासा मखु, खँय् ब्रम्हू वया खः। खँय् ब्रम्हू वया छु धाल धाःसा, ए मोक्षजी, तपाईँले त 12औँ 13औँ वर्ष भइसक्यो, एउटा किताब निकालेर चुपचाप बस्नुभएको छ, निकाल्नुस्। हुन्छ धकाः रे। अथे निला स्वला अथे सुंक च्वना हानं वया, ल भएन, तपाईंले निकाल्नै पर्यो, तपाईंको क्षमता छैन भने ल धकाः खल्तिं निया र दां लिकना बसना वन। जि जिल्ल ज्या का थ्व धात्थें सा थ्वया हाइकुया पिका थःगु भाषां पिका, नेपाली भाषां पिका, पिकायेमाः नेपाली भाषां च्वया तयेवं बांलाः सिर्फ स्वयेत धकाः ल। जिं अथे यानाः थ्व हाइकु पिकाःगु चाहिँ इतिहास थ्वया। धात्थें उ कथं चाहिँ हाइकु सफू न त चाहिँ थ्व मजुसे चाहिँ छिं मेमेगु सफू पिकनादीगु। म्येचाः पिकाःगु, अले छौ जि नापांसें व प्रेस्टिज नेपालय् चुइच्वनु दु। दसप्या नेवाः एफएमया इतिहास छौ पिकाय् धकाः तयारी यानाच्वनु का। धात्थें उखेपाखे मजुसे चाहिँ अले छिं चाहिँ उ कारण चाहिँ हाइकु सफू हे पिकनादिया। हाइकु च्वय्बले चाहिँ गथे ताल ले। हाइकु च्वय्बले अःपु मजू, तर उलि धाःगु नं थाकु नं मजू। छाय्धाःसा परिवर्तित समाजय् न्ह्यागु नं चिज परिवर्तनशील। व परिवर्तन जुइबलय्, न्हापा जुइबलय् व स्वांयु प्रकृति बिम्ब जक तयेमाः, थ्व जक तयेमाः, व जक तयेमाः धइपति आः मदये धुंकल। बिम्ब ला माः, हाइकु धइगु गथे खनी धाःसा नुगलं पिकाये, नुगलं थीमाः। नुगलं पिकाये, नुगलं थीमाः छता हाइकु साहित्य नं व हे खः, तर साहित्य सिकं तसकं थाकु विधा खः। तर हाइकुलय् छौ विशेषता छु धाःसा ठ्याक्क नुगलं थीमाः। थ्यूपिं नं दु, आगे, आः हाइकु ख्यः धकाः पिहां वल। न्हापा विमलपिन्सं नं छौ तःधंगु सेमिनार याःगु खः। तसकं बांलाक याःगु खः। तर वय्कःपिं हानं लिचिना जुल। झी नेवाः ख्यलय् न्ह्यागु चिज नं न्हापा वइ, तर लिपा जुइबलय् सुनावनीगु। धात्थें थुके चाहिँ झीत चाहिँ छिं धइदीगु कथं निरन्तरता बीत चाहिँ थाकु। थाकु। आः छिं धइदीगु कथं तिकि तिकि पिहां वःपति थ्व हाइकु च्वयेत चाहिँ छितः गुलि ई काल ले सा? छाय् छिं नकतिनि नं धयादिल नि, थाकु नं मजू, अःपु नं मजू। जिं लाखुला भित्र च्वयु खः। ग्वःपु दु? 100 व चानचुन दु थुके। अले थथे हाइकु च्वयेबले व चिनाखँ च्वयेबले चाहिँ छु पाः व छिं खंका? यक्व पाः, यक्व पाः। हाइकु ला हाइकु च्वयेबलय् खँग्वः एकदम हे टिक्क मिक्क च्वयेमाः, तर मेगु चिनाखँ बाखं च्वयेबलय् उलि म्वाः, तर चिबाखं च्वयेबलय् चाहिँ म्वाः। खँग्वःयात एकदम ल्यया ल्यया पिकायेमाः। आः छिं न्हाचः धयादिल मखुला, सायद चाहिँ आः छिगु पासां छितः दबाब मब्यूगु खःसा, छिं आः थ्व इलय् सायद सिडी पिहां वइच्वंगु जुइ, मखुला छिगुपति कलेक्सन या छिगु नेपाल भाषायापति एफएमयु इतिहासयापति सफू पिहां वइच्वंगु जुइ। आः पक्का नं थ्व ला न्यूतां ला ज्या ला जुयाच्वंगु हे दइ, मखुला? आः थ्व पिकायेगु चाहिँ गुबलय् बिचाः यानाच्वनादिया? थ्व न्याला खुलां जि भचा आः मफइच्वंगुलिं सुंक च्वनागु खः, तर न्याला खुलां जिं पिकाये। आः थथे नेपाल भाषां नि थ्व सफू पिकायेबलय्‌पति अनुभव चाहिँ गथे खः ले? छिं न्हाचः धयादिल नि, बजार ला मरु मखु, बजार ला दु, आः छिगुपति निगू सफू हे आः न्याः मरे धुंकल मखुला, बजार ला दु, सायद आः तिकि तिकि नं छुं छुं बजारय् ला वनाच्वंगु दइ मखुला। धात्थें नेपाल भाषाया साहित्य ख्यलय् हाइकु सफू, मेगु सफू चाहिँ वं, तर हाइकु छाय् धाःसा थौंकन्हय् च्वय् नंनिसें क्वय् तक छगू पूर्वाग्रह दया दु। हाइकु सफू चाहिँ उलिस मवं। हाइकु च्वइपिसं हाइकु सफू न्याइ मखु। फति फति सितिकं कायेत स्वइ। धात्थें पूर्वाग्रह चाहिँ? पूर्वाग्रह चाहिँ दु थुके। छाय् धाःसा च्वय् च्वंपिसं चाहिँ हाइकु धइगु साहित्य विधा हे मखु धइपिं नं थौं तक दनि। आः गुम्ह गुम्ह वया ततःधंगु कविता च्वइपिं वया हाइकु विधाय् वया क्वहां वये धुंकल। आः सुरेश प्रधानजुया धायेका, सुरेश प्रधानजुं च्वइच्वंगु आः चन्द्राकार धकाः हानं मेगु हाइकुया थ्योरी पिकयादिल। यानि वय्कःपिनिगु अध्ययन बल्लाः, छाय् धाःसा जिके व क्षमता मरु। वय्कःपिनिके इंग्लिशया बांलाक क्षमता दु, इंग्लिश साहित्यया अध्ययन दु, अले वय्कःपिसं अनेक पिकाः, आः थ्व नं जिं पिकाः नं थ्व थुके निता जि दु, छगू 5-7-5, छगू 3-5-3। 3-5-3 पिकाः नं चाहिँ आमके किताबय् नं तयादु जिं। धात्थें निगू किसिमया हाइकु चाहिँ छिं तयादिया। आः व 3-5-3 या नं छगू प्रेरणा चाहिँ व नां काचाक्क मवल, व धर्मराज राजकर्णिकार, वय्कः नाप जिमि दबुलिइ, अन मंगः दबुलिइ च्वनाः गफ याः, भइ सुथय् बहनी। अले वय्कः गफ याः सुथय् वय्कलं थथे हाइकु पिहां वःगु दु। न्हूपति पिहां वःगु दु, पिहां वःगु दु का। छं च्वया च्वल। आः छिं पिकादिसँ ला धकाः जिं धयागु। अले वय्कलं मखु, छं पिकाःसा छु पाः मपाः स्वया च्वइसँ धकाः च्वया। अले व स्वंगः न्यागः स्वंगः पिकादिल। आः छितः स्वंगः न्यागः स्वंगः च्वये अःपुल कि पुलांगु हे शैली च्वये अःपुल? न्यागः न्यागः थें अःपु मजू, स्वंगः न्यागः स्वंगः तये थाकु। आः चाहिँ छिं न्हाचः धयादिल, मखुला, आः थ्व न्हू न्हू सफूया सिडी ला आः खुलाति पिहां वइ जुइ धकाः धयादिल, मखुला। अथे चाहिँ नेपाल भाषाया साहित्य ख्यःयापति मूल्यांकन यानादी माःसा नि, आः छि ला ताःई न्ह्यवंनिसें थ्व साहित्य ख्यलय् च्वनाच्वनादीगु दु, यक्व हे सत्तीकं स्वयाच्वनादीम्ह खः, छिं चाहिँ गुकथं मूल्यांकन यानादी? जिं चाहिँ साहित्य च्वय् च्वं, यानि झी हनेबहःपिं न्हापायापिं भचा अप्वः निराश खनाच्वना। अले बिचय् च्वंपिं भचा नं निराश हे खनाच्वना। निराश छु? यानि थथे सफू मवं, स्वइपिं मरु, नेवाः भाय् ब्वनीपिं हे मरय् धुंकल, नेवाः भाय् थूपिं हे मरय् धुंकल धइपति वय्कःपिनि छगू गुनासो जुल। हानं छगू छु धाःसा वय्कःपिनि सफू मीपिन्सं बांलाक मिया बी मखु। निराशा चाहिँ उकी। धाःसा आः न्हूपिनिगुलिइ चाहिँ छु खंकादिल? न्हूपिनिगुलिइ वनाच्वंगु दु, तर वय्कःपिन्सं आः गय् कि वय्कःपिन्सं व न्हाचः धइगु खँ वय्कःपिन्त अप्वः लगे जुइ। गुकी अथें बजारया व्यवस्था बांलाक याये फु मखु। बजारय् चाहिँ समस्या दु धकाः धइच्वंगुलिं चाहिँ छिं धइदीगु कथं थःपिन्सं नं प्रचार प्रसार याये माल। छगू नि, झी अब नेपाल मण्डल दु, अनेक मिडिया त, नेवाः मिडिया त, नेवाः भासं मिडिया त साथ काये माल। साथ काये माल नि। अब मिडिया वया, व अखबार वाला त झन् वया न्यना कुतः याना याइपिं सुं मरु। के चाहिँ प्रचार प्रसारय् चाहिँ जोड बी ज्यू, एकदमै कम। अथे आः छिं ला यक्वस्यू साहित्य नं ब्वनादीगु नि, छिं ला ब्वनाच्वनादी। आः थ्व सन्दर्भय् चाहिँ फुक्कस्यू साहित्यपति चाहिँ ब्वनादीबलय् चाहिँ झीपति साहित्य ख्यः गुकथं न्ह्याः वनाच्वन थें छितः ताः? अब एकदम तःधंगु उच्च स्तर नं दु, तःधंगु च्वय् लागि च्वय् धइपिं नं दु। तर स्तर चाहिँ थाहां वंगु हे दु नेपाल भाषा। छाय् अध्ययन मयासें अब संस्कृति सम्बन्धी हे पिकासा नचा नचापिसं गय् बांबांलाक च्वइच्वंगु दु थौंकन्हय्। सुजन विलास थेंयापिं इमिसं संस्कृति बारे, आः व येँ कुमारी बारे च्वइच्वंगु, अले व वटुयु बारे, वटुयु बहाःयु बारे च्वइच्वंगु। अब थयां बांलाः कि सफू त दु कि, अयां पिकाय् क्षमता दुपिं हानं यङ जेनेरेसन नं दु। धाःसा वय्कःपिसं चाहिँ निरन्तरता चाहिँ बीमाल, नापं झीसं नं वय्कःपिं आः वय्कःया थः सफू पिकात, व रिसर्च सफू थें पिकात, अले सुंक च्वन। बजारयात वास्ता मयाः। बजार चाहिँ स्वयेमाल। आः लिपालाक दाइया छुं धैदीमाःगु, त्वःफ्यूगु छुं खँ दुसा धैदीत इनाप। दस प्याला सिल्वियात यक्व यक्व सुभाय् छाय् धाःसा न्हापांनिसें झी स्वापू धइच्वंपिं जुल। अले सिल्वियात यक्व यक्व सुभाय्, अले नेपाल मण्डलयात नं सुभाय्। अले छगू छु धाःसा साहित्य चाहिँ झी सुंक च्वने मज्यू। न्ह्याः न्ह्याः वनेमाः। गुलि गुलि न्ह्याः वन उलि उलि चम्के जुइगु खः। आः जिं यक्व ताःहाकःगु कविता च्वयाः हाइकु आः थियाक हानं ताःहाकःगु कविता वने ला धकाः मतिइ वं। च्वन स्वये तिनि। सत्यमोहन सरं धयादीगु पति खँ लुमना वइ। सुंक च्वने मज्यू बाबु। न्ह्याथनासां च्वइया च्वनेमाः। सासः दतले च्वइ च्वइ न्ह्याः वनीगु, सासः वन धायेव त्वः थकेगु। व हे सम्पत्ति खः झीगु धकाः धयादीगु लुमं। धाःसा आः चाहिँ हाइकु लिपा हानं छिं चाहिँ चिनाखँलय् चाहिँ च्वइदी। हजुर। आः थन तक झाल, मू वंगु ई बियादिल। आपालं आपालं सुभाय् देछानाच्वना। यक्व यक्व सुभाय् छिकपिन्त। ज्याझ्वः नेपाल मण्डल टेलिभिजनपाखें साहित्य झीगु गौरव स्वयादीगु जुल। थौंया ज्याझ्वःस हनेबहःम्ह साहित्यकार भाजु मोक्ष बहादुर अमात्यजु अमोबिकजुलिसे वय्कःया साहित्यिक यात्रायात कयाः खँल्हाबल्हा यानागु जुल। ज्याझ्वःपाखें उजं फ्वनेमाःगु इनाप यानागु जुल। ज्याझ्वः न्यानाः ज्याझ्वः स्वयाच्वनादिल। आपालं आपालं सुभाय् नापं नेपाल मण्डल टेलिभिजन स्वयाच्वनादिसँ। सुभाय्।